Ko e tau fakaholoaga ke he tau fakafiliaga fakamua ke he tau nei, ne kamata mo e fakafiliaga ke lata mo e tau mena tutupu mo e tau lekua mo e faahi gahua leoleo. Mo e 27 e fakafiliaga ne kua tutū ki mua he iki fakafili ko Wilson Isaac. Ko e laulahi he tau fakafiliaga ke lata mo e kava kona, mo e fakaaoga he peleoafi. Taha e fakafiliaga kua mamafa lahi e fakafiliaga ki ai, ke he fakahala ke totogi e 150 tālā, nākai maeke ia ke fakaholo ke he 5 e mahina, mo e totogi e 1100 e tālā, ke he tagata ne kua pakia e motokā, lafi ki luga ke he taha fifiliaga ke lata mo ia nei, totogi e 200 tālā. Ko e taha foki ni e fakafiliaga kua fai vala tala ki ai ke he tau magaaho kua mole, ke lata mo e matafakatufono, fakaaoga he masini, ke taofi ai e tau mafiti he fakaholo he tau motokā, kua tā atu ai ke he fakafiliaga ke moua e taha fakalaulahiaga mo e maamaaga mai he iki fakafili nei. Ko e fakahikuaga, kua poaki ai he iki fakafili ke utakehe e fakahala nei, mai he tau hokotaki, kua taute ha ko e masini nei. Pehē mai e faahi fakafili, kua liga onoono foki ke he tau hokotaki ne toe, ka liuaki atu ke fakafiliaga he motu, ke he aho 15 ia Iuni.